Iya, ndino ndi mba tja mbi nokavideo ke mbe ya okumuraisira. Mutu mba raisa rukuru nao kutja tji matu tamuna kutja porumwe omundu umwe u kara nosex moturoto. Iya, poo omundu u kara uriri, but a utu okupenduka wa nyingena, ke na kutjiwa kutja pa kaenda vi. Iya, kutja me twa po okavideo, atu kotoka rukwao. Vean ahí, vean ahí, vean ahí. Ay, vean ahí cómo comienzan a jalar la cobija. Parce, ay, y yo sano, dormido, dormido. Mi novia ahí, vea, vea, vea cómo comienzan a... Vea, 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 adelantemos un momentico, porque es que, parce, no, eso es algo como increíble. Yo no sé si ir a misa, no, vea, no sé si hay que traer un padre para echar agua bendita en la casa, parce, pero es que no, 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 no. Uy, mira, para, para, pero es que ese man se pasa siempre con esas cosas. Ay, parce, no, eso es un demonio muy ardiente. Es que digo que ese demonio, parce, yo no sé si se murió en una orgía o qué le pasó, pero es que, ay, no, parce, vea, vea. No, pecado. No, mi novia sí me estaba diciendo que ya no quería amanecer en la casa porque se está levantando muy molida, o sea, se está levantando con mucho dolor. Y yo no entendía, parce, es que, ay, no, no, vea, vea. Oye, pero ese fantasma, no. ¿Qué con ese fantasma? Parce, es que, vea, eso es muy raro porque ella últimamente conmigo no quiere hacer nada, ella conmigo no quiere intimar, ella dice que no, que ella ya está cansada y yo no entendía. Parce, sí, mira que siempre le da así. Vea, a mí lo que me preocupa es que ella está esperando un hijo mío y yo no sé si sea mío o sea de ese fantasma. Parce, ¿usted se imagina que nazcan blanquitos como Gasper? Ay, donde nazca así como Gasper, no, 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 no. Y es que, parce, y es que eso tiene una experiencia, es que véala, véala. Y ella me decía, ella me dijo, amor, últimamente me está doliendo mucho el cuello, me duele la boca, será las amígdalas, y yo, amor, vaya al médico. Y no, y era eso, y que le estaba doliendo mucho el cuello, todo. Y esa semana yo me enojé con ella porque yo le encontré como una palmada, una palmada, y yo, pues, vos me estás engañando, y ella, pero amor, si yo mantengo con vos, ¿cómo se te ocurre eso? Claro, se mantiene a decir, ay, ay, mira, pero es que no. Ay, no, no, parce, no, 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 es que yo tengo una rabia, yo no sé si llamar a un exorcista, si coger ese fantasma para que nos demos él y yo, porque es que yo siento que se está adueñando de lo mío. Sí, y eso pasa todos los días. No, y eso es como raro, porque eso le gusta de recién, ese fantasma, vea, ¿se acuerda que me cogió a mí también? Vea cómo la cogió. Ay, no, es que yo veo eso. No, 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 Dios mío, Dios mío. Yo veo eso y me da una rabia, parce, una rabia. Vea, es que lo peor es que ahí sí no se acuerda de mí. Hasta el perrito. Ella sí de mí no se acuerda, ella me dice que no, que el misionero. Ay, vea, es que se movió algo por ahí, vea. Ay, ay, no, no, vea, vea, también, es que yo también me levanté con un dolor, vea, vea. Ahí está usted, parce, ahí está usted. Parce, es que no, es que nos tiene de trapito a los dos. Están haciendo el trío. No, sí, ese man le encanta hacer tríos, vea, y ella ahí toda asustada se levantó, vea, vea, vea. Eso está bien, ay. Vea, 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 yo no, vea, yo estaba sintiendo que a mí me estaba cogiendo, no sé, vea. Dios mío, por favor. No, Diosito, protégenos, cuiden a sus familias, porque les puede pasar esto que les está pasando a mi novia y a mí. Parce, le puede pasar también a la gatica, parce, como le pasó. Iya, tjina me vanga okutwa po rika nai okavideo nga, kutja matu vanga okutara mozomblomu vino, ku imba mbe nouruvi aruhe mouye mokuti, okana yokudemonstrata oviṋa tji vi hupira mouye. Omukaendu omukwenu tji ma penduka porumwe tji me rifula kutja tjimuna ke ya rara pu nomurumendu, poo me tja kutja va rara mombete imwe, but kave ya tjita omatuka, nu eye omuini wa nyingena wa tjiti, handje oko ka demonstration kutja ovakaendu omuano pu ve ungurisiwa spiritually. The same novarumendu noho omuano pu ve ungurisiwa. Porumwe mo roto kutja u ri pu nomusuko omuwa, omusuko ngu wa hura ozombura azehe. Nangwari handje mo rara pozondimone ndu mo rara po. Iya, okana nga mba eta kutja just to show you the seriousness. No, tji matu hee kutja tji wa roto oviṋa mbya sana ngo moturoto, oviṋa mbyo you need to go into fasting and prayer, kutja u teye ombepo ndjo. Iya, sometimes i rira otjiṋa porumwe tji ma tjiwa ndji, otjiṋa o attack, no? Iya, o attack ndji ai wondjo momuano otjiṋa mo tja, it's a sexual thing, but handje o attack ndjo, o attack na yo. Iya, porumwe mo roto nao, but yokutja wa rara pu nomundu, but ko na kutjiwa kutja oviṋa avihe mbi mbya hepera kutja porumwe kwa ri noho ngwi a attack. Porumwe mai rire o attack koviungura vyoye, porumwe o pandjara o income, mai rire o attack porumwe korukupo rwoye, orukupo rwoye aru utu okukara mongaringari. Porumwe ai rire o attack porumwe ku imba mbe kara mozoverhouding, ai rire moverhouding. Poo porumwe mokuyekura kutja omundu ngo ondova ye we ya okuyesa mu ove, nu kutja ondova tji me i yesa mu ove, porumwe mai rire kutja porumwe omundu ngo wa eta omutjise pehuri poye. Porumwe mai rire kutja porumwe wa eta okankera, poo wa eta omutjise wehinga, poo wa eta omutjise warwe, which is a spiritual thing that starts spiritually first. Kuzambo ai tanaukire, ai karira o physical. Kutja oviṋa mbi me tja rika nai, kovanatje ovakazona novazandu tjinene mbe kara mokurota oviṋa ovivi, amu nandasi oruroto ndu wa roto just kutja mena oruroto ndu ri po, kape na oviṋa vyarwe mbi mavi katjitwa po tjike, but kai rire kutja tu hite mozongumbiro, tu kumbe, tu teye o attack aihe ndjo, tu teye ozombepo ozohakohoke nḓa ze hiti mokati ketu, tu teye oviṋa avihe mbi matu munu kutja oviṋa mbi ha zerwa porumwe, mbya hindwa kombanda yoye kutja porumwe u pandjare orukupo, poo oviṋa vyarwe, poo porumwe u pandjare o income yoye, poo u karire omundu porumwe wa rara pu nomundu porumwe, ingo omundu ngwi u nomasa omengi, omundu ngo porumwe a katjita kutja porumwe u kasara, u ṱe poo u katjite vi. But man, those are the things that we need to keep account, yokutja katu hite mozongumbiro, and let's pray hard and hard and hard. Ya, nu na imba noho mbe rara pu novarumendu pekepeke, tjiwa nao kutja oviṋa mbyo mavi kara kombanda yeṋu, mena rokutja ove tji mo ende mo reduce okukatuka kwoye, ozo attack spiritual pu maze yeruruka. Kutja physically reduce, spiritually increase. Kutja those are the things that you also need to keep track and keep watch. Kutja porumwe ove tji mo utu okureduce porumwe, kutja porumwe spiritually noho u rire aware kutja ovandu mbo ngunda mave kotoka, mena rokutja the devil always wants you to sin. Tji ma vanga kutja u sine, he will come back mombepo, a ungura omatuka kuna ove, eye a kapita, o porumwe u nandasi oviṋa porumwe wa roto poo oviṋa mbi kara mouripura, but that is not the case. These are spiritual attacks. Okunene okuhepa.